No, no la che cultura, porque che mba'e voi. Che réra Faustina, otra. Ha che réra ka'aguy háicha katu Tupã Poty. Entonces norotĩmo'ãi voi la che cultura, porque che mba'e voi, che ndive voi ko onase va'ekue. Primero jaiketa yvy, la mbykymínte ñañepyrũmi, kasikekuéra ikatu entonces la ñemongeta. Yvy onaserõ solamente indígenante voi onase. Ndaipóri ni un paraguayo, ni un brasilero ndaipóri va'ekue. Mediante indígenante. Namombe'uséi jepe che ko yvategua amombe'u, obligadoite amombe'u mbykymínte. Upéa pevénte ha upéi ñañe'ẽmi. Upévante che la ambohasa parte yvy. Ha upéi katu japytáma kasikekuéra, mbo'eharakuéra ikatu ñañe'ẽ en detalle. Osẽ porã mante va'erã ñandéve. Ndaikatúi la osẽ vai ñandéve, porque yvy tuichakue jave ñande mba'e voi hína. Yvy onaserõ, solamente indi. Yvy ojapo va'ekue ñande rovái oĩ. Peteĩnte yvy ojapo va'ekue oĩ ñandéve jaiko hag̃ua. Tamombe'u guaranietépe: Kyvy, Kyvy Marã'ỹ héry va'ekue la yvy ojapóva. Peteĩnte oĩ la yvy ojapóva, yvy ape. Namombe'uséi jepe la che ko'ápe amombe'u. Obligadoite che amombe'u. Ndachekastigamo'ãi Ñande Jára amombe'u haguére. Kyvy, Kyvy Marã'ỹ héry va'ekue. Yvy ojapo va'ekue ko jaikoha. Yvy ojapo va'ekue. "Apokovráta" nde'íri va'ekue ñandéve jaiko hag̃ua, ñande jaikosemihápe oñeme'ẽ va'erã voi kuri ñandéve yvy jaiko. Ñande ra'y, ñande rajykuéra ko'ãva. Upéva pende yvy, pende antepasadokuéra mba'e voi, pende mba'e. Completo íntegro pe territorio. Pepete voi reserva hína peteĩ ko'ã abuelo sepultura. Ápe voi ñañotỹ abuelo. Ha mbovy hectárea la peha'ã hína ko'ápe? Al momento ko es 1047 he'i, ajépa. Ha upéva ári oĩ un excedente fiscal he'i, ha upéva entero oipuru, orekosepamínte, pero rojerure chupe okontinua ajépa la algún trámite, ha mitãngo ome'ẽse. Pero ko'ág̃a ro'e voi hína pe autoridadkuéra pehendu hag̃ua. Ore pedido de principio, ymaite la guarani paranaenseháicha, para 36 comunidad, 50.000 hectárea voi pues. Rehechamo'ãi kuri nde mba'éichapa hína oĩti algún animal'i pe ka'aguýre, pero umi ótro katu oguerahapaite hikuái. Ko'ápe cada uno omombe'u, ikatu he'i avei hína, ha'ekuéra ohapypaite. Poncho mimi opyta ohapypaite hikuái. Dos motos, no hay nada, ahí desaparece, ahí, umi, no tiene rolo más. Mamá mba'e hi'asẽ ra'e upéva, naiporãvéima, pero pe huísioma py la.